Tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga. 2025 ning September shata 1 ya, Shimari ta, praw 10 ya shana shiga ni hpe, ngai Nhkum Ja Seng kaw nna, hti shana tang madun sa wa na re. Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, shiga magam dap gawk nu hta, masat yan 10, media training wunkat hpaw hpawng lamang hpe, September shata 1 ya jahpaw, hkying 9 AM hta galaw la lu sai re. Hpawng lamang hta wunkat lung na jawng ma ni hpe hka ja na media hpaji gaw, Wunpawng mung shawa ni hte KNO KNA gawng malai tai ai ni re, shiga hpe jaw teng ai hte aten dep sawk shapoi lu ra ai, tinang ka ai, sawk ai shiga gaw shawa a matu akyu nga ai hte, Wunpawng amyu sha ni a gawng malai mungkan de ndau na lit lu ai ni re majaw, sharin hkam la ai ten hta myit madu jung, shakut shaja let sharin hkam la ra ai lam, shiga magam dap lit hkam, Duba Nhpang Naw Bu kawn, hpawng hpaw mungga hta tsun ai. Masat yan 10 media training hpaw ai lam gaw, shiga magam dap hta magam gun masha n law ai, n pawt n kap re ai mayak ni hpe paran la lu na matu hte, greng grak ai magam gun masha ni law dat la lu na matu yaw shada let, hpaw ai re lam shiga magam dap lit hkam tsun ai hpe shi sawk Nhkum Angela shiga jaw da ai. Waimaw ginra de ndai laman Myen hpyen gumshan dap hte KIA hpyen hpung ni hpyen masa shada hkat ding yang rai nga ai majaw, Nawng Hkying mare kaw hpyen yen nga ai mung shawa ni kalang bai hprawng yen hkawm ra na hpe myit tsang nga ma ai re. August ta 20 jan ya kawn, Waimaw ginra kata de Myen hpyen gumshan dap ni kawn laknak kaji kaba, drone, nbungli bawm ni shani shana gap shadam ai majaw, hpyen yen mung shawa ni kalang bai hprawng yen hkawm nga ra na hpe myit tsang nga ma ai re. Tinang a buga ginra ni de wa mayu sai rai timung, mung masa hpyen masa lam ni a majaw wa na matu mung, n mai byin shi nga ai re lam, hpyen yen lit nga ai ni shana wa ai re. Hpyen yen mung shawa ni kawn ya ten ginra kata de gasat gala majan byin nga ai re majaw, hkawm sa hkawm wa galaw ai lam hte, kan bau bungli yi sun sa ai lam, shani katum sa ai lam ni hta, Grai hkrit tsang let sha sadi nna hkawm sa ra ai re lam mung chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap gaw ndai laman mara n nga ai mung shawa ni shanu nga ai Waimaw ginra ni de laknak kaba, drone, nbungli bawm ni jahkrat gasat ai majaw, nawku htingnu kaba ni mung shawa asak hkra hkala ai lam, asak si sum ai lam ni byin nga ai re lam shi sawk Hprawm ai shiga jaw da ai re. Maijayang College Dakkasu jawng hta kamjam lamang hpe Maijayang College third year jawng ma ni woi awn nna, August 31 ya shana, hkying 6 PM aten hta Maijayang jawng gawk nu hta galaw ngut la lu sai lam lit nga ai ni shana wa ai. Lamang galaw ai a yaw shada lam gaw Development Major hpe hka ja ngut nna, maigan de jawng bai matut na ni hpe scholarship lu jaw na matu fund tam ai hte, ndai Major lung nga ai ni, tatut hka ja ai hta ra ai arung arai ni hpe madi shadaw lu na matu yaw shada let, galaw ai lam re hpe tsun ai. Na me, ndai initiative ngu ai subject part 2 hpe sharin let, anhte ndai subject hpe sharin na tatut hka ja lu na matu hte, jawng a matu, ndai Development Major kaw na, ndai Maijayang College Development Major kaw na jawng ngut na, maigan de jawng bai matut na ni hpe, anhte ni ndai scholarship fund, scholarship lu jaw na matu, galaw ai magam bungli re law. Hpawng lamang hta jawng magam gun ni, magam dap, makan dap na myit su salang ni, yu ngwi ninghkring ni, jawng ma ni hte, jawng ma kanu kawa ni sa du n-gun jaw ai hte angwi pyaw galaw ngut la lu sai lam shi sawk Abawk shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.